بسم اللہ الرحمٰن الرحیم۔ جناب، میں ہاں نذر فرید بودلہ اتے تساں ݙیہدے پئے او ایں ٹائم یاریں دی کچہری، یاریں دی سنگت ملتان دے وچ موجود ہے، اور یاریں دی جڑی اے سنگت ہے، خوبصورت سنگت ہے۔ ہک ہک دوست دا جڑا بابرکت چہرہ ہے، اوندی زیارت تہاکوں کرویندے ہیں۔ شاعریں ادیبیں دا بھرپور کٹھ جناب ایں ٹائم ملتان انصاری چوک دے نال ٹی چوک تے۔ جناب فاروق خان انقلابی تحریکی انسان وی ہن، ادب پرور دوست وی ہن۔ ایں توں علاوہ جناب ادبی تحریک ہووے، سیاسی تحریک ہووے، سماجی تحریک ہووے، صحافت ہووے، انہاں نال وی زور و شور دا جناب انہاں دا جڑا کم ہے او بلند ہے۔ انہاں دی زیارت وی کرویندے ہیں تے انشاءاللہ اڳوں ہی ٹر ݙینے ہیں یاریں آلی سائیڈ تے۔ اور ایں ٹائم پہلی زیارت جڑی کرویندے پئے ہیں جناب فاروق خان بلوچ صاحب دی۔ اے فاروق خان بلوچ صاحب، السلام علیکم سئیں، کیا حال ہے؟ وعلیکم السلام، ڈھیر ساریاں محبتاں تہاݙیاں، میݙے غریب خانے تے تشریف گھن آئے۔ نذر فرید بودلہ صاحب شجاع آباد توں، راجہ رام توں تقریباً۔ جی ہاں، بالکل ہی۔ ملتان آئے۔ تاں عبدالرزاق زاہد صاحب تشریف گھن آئے سناویں دی دھرتی توں، سارے پاکستان سرائیکی رائٹر فورم دے صدر ہن۔ جی۔ اور ظفر خان ڈاہا صاحب سناویں توں تشریف گھن آئے۔ میں انہاں دا انتہائی مشکور ہاں۔ ٻہوں خوشی تھئی ہے، دوست کٹھے تھیون، ول جڑے وچھوڑے ہن، او بھاویں سالیں دے ہوون، بھاویں صدیاں دے ہوون، او ختم تھی ویندن۔ ایندے وچ کوئی شک نہیں، ایندے وچ کوئی شک نہیں۔ فاروق خان بلوچ صاحب، آپ دے محبتاں دا ڈھیر سارا شکریہ۔ تہاکوں اللہ پاک صحت آلی لمبی عمر عطا فرماوے۔ یاریں تے ٹھرݨ آلے جوان ہیوے اور یاریں دی خیر منگݨ آلے جوان ہیوے۔ اڄ ڈھیر ساری خوشی محسوس کریندے پئے ہیں کہ اڄ کافی وقفے دے بعد ملتان دے وچ تہاݙی بیٹھک تے، تہاݙے دولت کدے تے اساں موجود ہیں۔ ظفر خان ڈاہا صاحب، انہاں دا جڑا ادبی پندھ ہے، انہاں دا جڑا ادبی ورک ہے اور انہاں دا ادبی قد کاٹھ شاکر مہروی مرحوم توں شروع تھیندا پئے، اور الحمدللہ اڄ انہاں دا سرائیکی ادب دے وچ ٻہوں وݙا ناں ہے۔ اور پاکستان سرائیکی رائٹر فورم جڑی ادبی تنظیم ہے، جڑی ثقافت اور کلچر دے فروغ واسطے بے لوث خدمت کرݨ والی تنظیم ہے، انہاں دے جناب مرکزی جنرل سیکرٹری دے عہدے تے وی جناب دی ذمہ داری ہے پیا۔ ظفر خان ڈاہا صاحب، السلام علیکم، کیا حال ہے حضور، ٹھیک ہو؟ وعلیکم السلام، اکرم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے؟ مالک دا کرم، تساں ٹھیک ٹھاک ہیوے؟ احسان ہے اللہ پاک دا۔ فاروق خان دے دولت کدے تے ملتان موجود ہیوے، کیا محسوس کریندے پئے اور کیویں لڳدا پئے؟ قبلہ، فاروق خان دی محبت کوں جتنا خراج تحسین پیش کروں، اتنا تھوڑا ہے کہ اساں ہک شادی تے ہاسے کٹھے، رزاق بھائی وی، نذر فرید بودلہ صاحب وی تے بندہ ناچیز وی، تے اساں فاروق بھائی کوں آکھیا کہ 7 وڄے تیݙے کولوں پہنچ کریسوں۔ صحیح۔ تاں اللہ دا کرم اے تھئے کہ اساں 7 ہی گزار ݙتے، 8 ہی گزار ݙتے، 9 ہی گزر ڳئے، 10 ہی گزر ڳئے۔ 10 وی گزر ڳئے نے، 11 وی گزر ڳئے۔ جی۔ لیکن 12 تے 1 دے درمیان اساں پہنچے ہیں۔ بے شک، ایندے اچ کوئی شک ہے نہیں، بالکل ایویں۔ ݙو حصے رات تقریباً وی گزار کے آئے ہیں۔ بالکل ایویں۔ اور اے فاروق خان دی محبت ہے کہ اساں 11:30 وڄے وی پہنچے ہیں تے گیٹ تے کھڑے ہن موجود، انتظار ہے۔ محبت انہاں دی ݙیکھو نا، انہاں ہک وݙی زور۔ انہاں چین نہیں کیتا۔ کوئی شک نہیں۔ لیکن ساݙے رابطے وچ رہے، ہر 20، 15، 20 منٹ بعد کہ کتھاں پہنچے، کتھاں آ ڳئے ہو۔ ایندے اچ کوئی شک۔ لیکن اساں گیٹ تے آئے، لیکن انہاں کوں پہلے محسوس ہے کہ پہنچے۔ پہنچے ہن، بالکل۔ لیکن ساݙے موٹر سائیکل، بائیک بند کرݨ کولوں پہلے انہاں گیٹ کھولیا۔ ایندے اچ کوئی شک ہے نہیں۔ پروگرام کوں اڳوں ہی ٹور ݙیوݨ توں پہلے، سئیں عبدالرزاق زاہد آلی سائیڈ تے ونڄݨ توں پہلے، جتنے وی دوست ماشاءاللہ آن لائن تھئے ہن اور ساکوں ݙیہدے پئے ہن، انہاں دے ناں گھندے ہیں۔ عبدالرزاق زاہد آلی سائیڈ تے آندے پئے ہیں۔ اور عبدالرزاق زاہد صاحب پاکستان سرائیکی رائٹر فورم دے مرکزی چیئرمین ہن۔ تنظیم دا جڑا تعارف ہے، او وی میں کروا ڳیا۔ اور عبدالرزاق زاہد دی شخصیت دا تعارف کرواوݨا میݙے وس اچ کائنی، میݙے وجود دے وس اچ کوئنی۔ ٻہوں وݙا ادبی قد کاٹھ ہے۔ جتنے وی دوست ساکوں سݨدے پئے ہن، انہاں اچ جناب غلام مصطفیٰ صاحب ساکوں سݨدے پئے ہن، اکھیندے پئے ہن جی السلام علیکم، ساری سنگت کوں سلام تھی ڳیا۔ غلام مصطفیٰ صاحب، اپݨا جا ٹکاݨا لازمی ساکوں لکھ کے ݙسیسو تاکہ اساں اناؤنس کر سڳوں۔ رائے محسن ریاض پرہاڑ صاحب آہدے پئے ہن، السلام علیکم، کیسے ہیں بھائی جان؟ الحمدللہ۔ رائے محسن ریاض پرہاڑ صاحب، آپ اطلاعات و نشریات دے عہدے تے ہن، پاکستان سرائیکی رائٹر فورم دے۔ آپ دی محبت دا ٻہوں سارا شکریہ۔ ایں توں علاوہ جی نازش بھٹہ صاحب ساکوں جوائن کر گھدے نے، واچ کریندے پئے ہن اور ݙیہدے پئے ہن۔ نازش بھٹہ صاحب، آپ دیاں محبتاں دا ڈھیر سارا شکریہ، آپ وی ساری سنگت کوں سلام ݙیندے پئے ہن۔ محسن ریاض صاحب اکھیندے پئے ہن جی کلھے کلھے مرضی ہے جناب، شادیاں اٹینڈ کریندے ودے ہو۔ تے رائے محسن ریاض پریہاڑ صاحب آہدے پن زاہد بھائی کمال دی شخصیت ہن، ظفر خان ڈاہا صاحب وی محبتاں بھرے نوجوان ہن، فاروق خان کوں وی سلام تھی ڳیا۔ جی وعلیکم السلام۔ رائے محسن دی طرفوں، محسن، سوری، مصطفیٰ صاحب دی طرفوں، نازش بھٹہ صاحب دی طرفوں فاروق بلوچ صاحب کوں سلام تھی ڳیا۔ اور فاروق بلوچ صاحب، تساں وی تھوڑا انہاں دوستاں نال ویسو، ول عبدالرزاق زاہد صاحب نال گفتگو دا حوالہ ہے۔ ساݙی طرفوں وی السلام علیکم، جڑے دوست ݙیہدے ٻیٹھن انہاں دا وی انتہائی مشکور ہاں۔ اڄ دے میزبان تے جناب تساں ہو، محبتاں دا گانڈھا، اور اساں تہاݙے ممنون تے مشکور ہیں۔ بسم اللہ۔ جی مہربانی، تہاݙا ٻہوں ٻہوں شکریہ۔ تاں تساں رزاق بھائی توں کریسو، میں کوئی چیز یاد کر ڳیاں۔ بالکل۔ اچھا، فاروق خان بلوچ صاحب دی محبت ہے، اے وݙا لیول ہے۔ او حالانکہ ساکوں اے شاعری دا بہانہ ݙے کے او ہݨ انہاں کول جتنے وی 50، 60، 100، 150، 200 ادبی گروپ ہے، ساریاں اچ انہاں کوں ہݨ شیئر کرݨ دے بہانے لڳے ہوئے ہوسن۔ تساں چیک کر سڳدے وے، ایویں نہ ہووے تاں ول میں جرمدار ہاں۔ اے اصل دے وچ کم ہی تے ایہی ہے نا۔ اصل کم ہی ہے۔ اے بھئی سوشل پیغام محبت دا۔ اچھا، اے کہ نظر پئی، فاروق بلوچ صاحب ہوݨی سوشل میڈیا دے حوالے نال جڑا ہے سوشل ورک اساں سارے توں زیادہ ہے۔ ایندے وچ کوئی شک ہے۔ انہاں دا نیٹ ورک، اساں معترف ہیں، صحافت دے حوالے نال، ادب دے حوالے نال، گروپ وی ہن انہاں کولوں، پیج وی ہن انہاں کولوں، اور کافی متحرک ایں حوالے دے نال۔ بالکل۔ صاف زیر پچھوں انہیں اپݨی او عادت تاں پوری کرݨی ہے۔ بے شک ایویں۔ عبدالرزاق زاہد صاحب، ڈھیر ساریاں محبتاں ہن، اللہ پاک دی ذات سلامت رکھے۔ عبدالرزاق زاہد صاحب دا جڑا وی قد کاٹھ ہے، او ساری سنگت کوں پتہ ہے۔ اللہ پاک انہاں کوں وی صحت آلی لمبی عمر عطا فرماوے۔ ضلع کوٹ ادو دا ادبی پس منظر ہووے، خانیوال دا ادبی پس منظر ہووے، ملتان دا ادبی پس منظر ہووے، تاں الحمدللہ عبدالرزاق زاہد صاحب کول اے فن ہے، اے ہنر ہے کہ ہر ضلع دے ادب وچ ایویں رس مس ویندن کہ جیویں اے اتھاؤں دی پیداوار ہن اور اتھائیں انہاں اکھ کھولی اور اتھائیں ادب دے پروان واسطے انہاں کم کیتے۔ جناب ساکوں ملک سلیمان اعوان صاحب جوائن کیتے پن، اکھیندے پن جی السلام علیکم بھائی جان۔ وعلیکم السلام۔ جی عبدالرزاق زاہد صاحب، کیویں محسوس کریندے پئے او فاروق خان دے دولت کدے تے؟ فاروق خان دے دولت خانے تے سئیں پہلے وی کئی دفعہ آئے ہیں۔ جی۔ لیکن ایں کولوں پہلی جیڑھی ملاقات ہئی، او بڑی تلخ ہئی۔ کجھ، کجھ۔ اچھا، روشنی پیسو۔ او تلخی تے روشنی پیسو، جیڑھی تلخ والا ہے، تھوڑا جیہا وی نال ٹردی رہے۔ واضح ݙسیندا پیاں کہ او جیڑھی تلخی ہے نا، او وی نذر فرید بودلہ تے ایں رزاق زاہد دے درمیان۔ لیکن اوں ٹائم فاروق خان بلوچ دا ٻہوں وݙا کردار ہے۔ لیکن اے سݨݨ والے میں وی ݙسائی ونڄاں، اوں وقت دے وچ نذر فرید بودلہ، عبدالرزاق زاہد صاحب ہوݨی ہک ٻئے کوں سلام کر کے راضی کائناں۔ حتیٰ کہ ݙیکھݨ برداشت نہ۔ ایندے چ کوئی شک ہے۔ لیکن او مرکزی کردار ادا کیتا فاروق خان بلوچ۔ فاروق خان بلوچ ہے اور اشرف مشکور صاحب ہوݨی وی کٹھے آئے ہن۔ بالکل، اشرف مشکور صاحب، بالکل ایویں۔ بندہ ناچیز وی ہا، اشرف مشکور صاحب ہوݨی ہن، فاروق خان بلوچ بھائی ہوݨی۔ اچھا، بے شک۔ جیڑھے ساکوں ڳالھ کڈھ لائے ہن، اڄ کولوں ساݙی ڳچی چ لڳے ودے۔ ایندے چ کوئی شک ہے نہیں ظفر خان ڈاہا صاحب، اللہ پاک دی ذات تہاݙے حوصلے کوں، ہمت کوں سلامت رکھے۔ نہیں، ایہ تہاݙی محبت ہے نا، سئیں تلخ ڳالھیں کریندے، چاہت سئیں ہوندی۔ نہیں، بالکل ایویں، محبتاں دا ٻہوں ڈھیر وݙا حوالہ ہوندے اور عبدالرزاق، نذر فرید بودلہ، کمال، بالکل ایویں۔ کمال دے انسان ہیوے۔ اللہ پاک سلامت رکھے۔ جیڑھے دوست سݨدے پئے، نذر فرید بودلہ کوں نہیں ڄاݨدے، میں ݙسائی ونڄاں کہ نذر فرید بودلہ صاحب ہوݨی او شخصیت ہے نا، اپݨا کمپیئر ہے نا، ریڈیو ایف ایم 90 نائن پوائنٹ فور۔ 9.4 دے۔ جی، جی۔ اے کمپیئر، انہاں دا منگل، جمعرات، جمعہ سر۔ اے 2 گھنٹے انہاں دا پروگرام ہوندے، اے ڈیلی انہاں کوں وی سݨݨ دی کوشش کیتی کرو۔ دوست وی سارے ٻہوں پیارے دوست ہن اور محبت کرݨ والے ہن۔ ملتان دے وچ رہݨ وی انہاں، ساکوں سب توں زیادہ محبت فاروق خان بلوچ یا نذر فرید بودلہ کول ملدی۔ اللہ پاک تہاݙے۔ اور ملتان دے وچ کافی سارے دوست ہن جنہاں ساکوں محبت، جی، ہر پاسوں ملدی ہے۔ بالکل۔ لیکن اے او دوست ہن جیلے اساں آوݨا ہووے تاں اے 2 گھنٹے پہلے ساݙے انتظار وچ ٻیٹھے ہوندے یار کہ پہنچ آئے ہو۔ اللہ پاک تہاکوں سلامت، لیکن صاحب کوں رکھے۔ کہیں پاسے مڑݨ دی، ہٹݨ دی جرات نہیں تھیندی، جو 24 گھنٹے رابطے دے وچ ہوندن۔ اللہ پاک سلامت رکھے۔ اساں ݙسیندے ہیں بھئی ایں ٹائم ہیڈ بودلہ کراس کر رہے، ایں ٹائم اساں چوکی کراس کر رہے۔ بے شک ایویں، بے شک۔ لیکن ایں ٹائم اساں ہݨ مڑ رہے ہیں تے بس پہنچ تک آ ڳئے۔ بے شک ایویں۔ تاں اے نذر فرید بودلہ صاحب کوں اللہ انہاں کوں دیر تک سلامت رکھے۔ جناب۔ جیڑھے کمپیئر ایں ٹائم وی ایں فیس بک تے لائیو کمپیئر ہے، او ٻیٹھے کریندے نذر فرید بودلہ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ پاک تیکوں سکھ ݙیوے۔ اور فاروق خان صاحب دے حوالے نال آندے ہیں۔ فاروق خان بلوچ صاحب دی او شخصیت ہے کہ ہک ہوندے مجلس عاملہ جیکوں اکھیندن، اور مجلس عاملہ دے جیڑھے ممبران یا ہیڈ صاحبان ہوندن، انہاں دا کردار جیڑھا ہوندے، او ہوندے تنظیمی امور کوں گھن کے چلݨا یا کہیں وی سنگت اچ رسیمے کوں صلح آلے پاسے گھن کے آوݨا، یا کوئی مسئلہ حل نہ تھیندا پیا ہووے، تاں مصلحت آلی پاسے ہک کردار جیڑھا شخصیت ادا کریندی ہے، اوندا ٻہوں وݙا کردار ہوندے۔ ایندے چ کوئی شک نہیں۔ میں اپݨی ڳالھ پوری کریساں۔ نہ نہ نہ۔ اساں متفق نہیں تھیندے، کیوں؟ ݙیکھو نا، مجلس عاملہ دے چیئرمین دا مقصد اے وی ہوندے کہیں کوں تروڑ ݙیوݨا، کہیں کوں بھن ݙیوݨا، کہیں کوں ختم کر ݙیوݨا۔ بے شک ایویں۔ لیکن اوندے وچ اے ڳالھ نہیں جڑدی پئی مجلس عاملہ دی، کیونکہ فاروق بلوچ سئیں ہوݨی تاں جوڑݨ والے، تروڑݨ والے نہیں۔ میں ایہو ڳالھ کریندا پیاں، مصلحت۔ نہ نہ نہ۔ مجلس عاملہ دا جیڑھا کردار ہوندے، او اے ہوندے کہ تھنک ٹینک پاور دا کردار ادا کریندی پئی ہوندی۔ او چاہوے پوری باڈی کوں 1 منٹ اچ ختم کر ݙیوے، پوری باڈی کوں ترٹی ہوئی کوں 1 منٹ اچ جوڑ ݙیوے۔ تاں فاروق خان صاحب دا جیڑھی شخصیت دا پہلو ہے، میں اجاگر کرنا کھڑاں، او اے ہے کہ مصلحت آلے پاسے جیڑھی شخصیت گھن کے آندی ہے نا، جیڑھی دوستاں کوں رسیا ݙیکھݨا نہیں چاہندی، جیڑھیاں دوستاں کوں ٹکڑیاں دے شکلیں نہیں ݙیکھݨا چاہندی، ہک مٹھ ݙیکھݨا چاہندی ہے، فاروق خان دا کردار او ہے۔ اور ایندے چ کوئی شک ہے نہیں کہ ساکوں ڈھیر سارا نذر فرید بودلہ دے رزاق زاہد دی جنہاں صلح کرا گھدی ہے نا، او تاں سب توں وݙے انسان ہے۔ ٻہوں وݙا۔ اچھا، او ٻہوں وݙا انسان ہے۔ اچھا، اے ظفر خان، میری ڳالھ سُݨ، میری ڳالھ سُݨ۔ آ سارا جتنا کجھ وی مسائل بݨیا رہ ڳئے، تساں ہݨ فرمیندے پئے ہاوے بھئی انہیں دی آپس دے وچ یعنی کہ کافی سارے ہک ٻئے کوں الا کے وی راضی کائنی۔ جی، جی۔ اوندے وچ وی ساݙا ذاتی کوئی کردار کائنی، او وی دوستیں دیاں مہربانیاں۔ او وی دوستیں دا، بے شک ایویں۔ دوستیں دیاں مہربانیاں، ذاتی ساݙا اور کوئی جھیڑا، اساں، جھڳڑا کائنا ہئی۔ اساں حقیقت ڳالھ ہے، دوستاں دی حرکات و سکنات یا دوستاں دی زندگی دے اُتے اتفاق نہ تھیندا پیا ہووے، تاں اساں کہیں دوست دے حوالے نال ہک ٻئے کوں ایویں تلخی والے پاسے گھن ویندے ہیں۔ نہیں، چلو، اے وی توازن کیتی ونڄو نا، فاروق خان نے تاں ساکوں کٹھے جوڑیا ہا، ساکوں نکھیڑیا پیا۔ نہ، اے یار، اے وݙا سوال ہے۔ اے عبدالرزاق زاہد صاحب دا جواب ݙے سر۔ بالکل۔ ݙیکھو، اگر جناب فاروق۔ نئیں، او وی پتہ سب کوں لڳݨا چاہیدا ہے کہ جیڑھا دوست نئیں بھائی، نہ، نہ، سکرین تے۔ جیڑھا جو کجھ اساں ڄاݨدے ہاسے، تہاݙے ذاتی ماں۔ ظفر خان صاحب۔ میں جوڑیا ہائی نذر بھائی تے، ظفر بھائی، میں جوڑیا ہائی نذر بھائی تے عبدالرزاق زاہد۔ ہاں، بالکل۔ جوڑݨ توں بعد اڄ میرے خیال کوئی ݙیڈھ توں 2 سال دا عرصہ تھی ڳیا ہے۔ رزاق زاہد تے نذر فرید ہک ٻئے توں ہک منٹ ہی نئیں۔ اے بالکل ہی کوئی شک نئیں۔ اے ہک ٻئے توں اساں اپݨی میں، میݙے کولوں انہاں دا ݙیڈھ 2 سال بعد اتھاں آمد۔ ادھر کوئی شک نئیں۔ ݙیکھو، کھلدے آندے۔ اے میکوں محبت دی سزا لیندے پئے۔ بیچارے وچ آوے۔ لیکن سر، ہاں، میں کرینا۔ ݙیکھو، نذر فرید۔ جی، جی۔ لیکن انہاں دا بیان نئیں سُݨو، او فرمیندے پئے کہ 2 سال نئیں، 2 سال۔ نہیں، ذرا یہ تو برابر ہو گیا تو تھوڑا دینا۔ نئیں، آپ بچارے ہک منٹ دے آوے۔ ہاں، اتھے ہی آ۔ جی، او فرمیندے پئے بالکل، بالکل۔ سال پہلے انہاں دی صلح کیتی ہے۔ لیکن ہݨ آپت اچ ہک ٻئے کول ہکے فریم وچ آ ویندے نا۔ بالکل۔ نذر فرید۔ جی، جی۔ فرمیندے پئے، اے آپت اچ ہک ٻئے کول ہک منٹ نئیں وستے۔ جی۔ لیکن میکوں کیڑھی سزا ݙیندے پئے، 2 سال دے بعد آ جاندے پئے۔ لیکن میری ڳل نئیں ہے۔ کیا؟ نئیں، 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 ظفر خان، اوندے ڳال کرݨ دا مقصد اے نہ ہے جیڑھی ڳال تساں سمجھدے۔ اے بالکل اوندے ڳال کرݨ دا مقصد اے ہے کہ میں 2 سال تھی ڳئے جوڑے تے ہالی تک کٹھے ودن تے یار۔ ایویں جُڑ ڳئے نا جو نکھڑݨ دا سوال ہی یار، میری سُݨو ڳال، میری سُݨو۔ ظفر خان صاحب، ظفر خان صاحب، ہک منٹ چاہساں میں، ہک منٹ چاہساں۔ ݙیکھو، میں تے رزاق زاہد او بندے ہاسے کہ جیڑھے اساں ݙو بندے ہر 2 مہینے بعد کہیں نہ کہیں ٹاپک توں نکھڑ ویندے ہاسے، کہیں نہ کہیں ٹاپک تے رُس پوندے ہاسے۔ ول ساکوں بندے بھانویں ہفتے بعد منا کھڑدے ہن، ٻاہر دے بندے، تاں اساں ول مہینے بعد رُسے کھڑے ہوندے سے۔ فاروق خان بلوچ دی اے خاصیت تاں ہے، تسلیم کرو نا، کہ اوں 2 سال پہلے ساݙا منیوا کروائے۔ 2 سال دے عرصے بعد اڄ آ ولا اساں کٹھے تھئے ہیں، ہک منٹ وی اساں ہک ٻئے کنوں پھٹے ہوں 2 سال دے وچ عرصے چ، تاں فاروق خان گواہی ایندی ݙے سڳدے۔ اے تے اتنا ہاں، تاں میکوں ݙتی ہے نا، تساں ہک جوڑ تھی کے۔ صحیح۔ کلے رزاق یار، تیرا جرم ہی تاں ہے نا، تیرا جرم ہی تاں ہے، تاں تساں کٹھے رلائی۔ اچھا جناب، لیکن رائے۔ او ݙوہڑا میکوں یاد آندا پیا۔ مرشد بسم اللہ اور مرشد ایویں۔ جیندے پیار دے وچ خوش تھیندا ہم، اوں جھیݨا الائے، ارمان لڳے۔ واہ۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ جیڑھا چم چم سینے لیندا ہا، اوں چھنڈک بھوکائے، ارمان لڳے۔ واہ۔ اور میں چیݨے چُݨ چُݨ ونڳیں دے ٻُک بھر بھر چائے، ارمان لڳے۔ میکوں رول کے ظفر یار میݙے، میکوں رول بݨائے، ہائے ارمان لڳے۔ کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے۔ اچھا یار، ݙیکھݨ آلیاں دی جیڑھی ݙکھدی رڳ تے ہتھ رکھے وے، دوست ڈھیر سارے اکھیندے پئن جی، شاعری دے حوالے نال وی تھوڑا جیہا ماحول چاہے۔ میݙے الاوݨ توں پہلے ماشاءاللہ ڳالھ کوں اتنے زور دا پک کیتے نے۔ کوئی دوست نویں ایڈ تھئن، جناب ملک سلمان اعوان صاحب آہدے پئن جی زبردست، پل 88 توں۔ ایں توں علاوہ جی سہیل چوہدری صاحب ساکوں جوائن کر چکے ہن، سلام پیش کریندے پئن۔ بہت شکریہ۔ عمران سعید گشکوری صاحب، او سلام ݙیندن، بہت شکریہ۔ رائے محسن ریاض پرہاڑ صاحب آہدے پئن، نذر بھرا تیݙی کھل توں صدقے، وسدا رہویں میݙا یار توں وی۔ اچھا جناب، اے شاعری دے حوالے نال ڳالھ کریندے پئن۔ او اکھیندے پئن جی، اپݨی ونڈی دی خاطر میݙا دوستا، کہیں دی اٹھیں دا کوہوݨ ضروری تاں نئیں۔ او آہدن جی، اے فرمائش ساݙی پوری کرواؤ چا۔ بہت شکریہ۔ مزید جیڑھے دوست ساکوں جوائن کیتے پئن، اچھا غلام مصطفیٰ اکھیندے پئن، وݙی حیاتی ظفر بھائی۔ بہت شکریہ غلام مصطفیٰ صاحب، اپݨا جا ٹکاݨا تاں لکھ کے ساکوں بھیڄو، پتہ چل سکے بھئی جناب ہوری کتھوں؟ پیر بلند شریف توں، دربار پیر؟ بلند شریف۔ پیر بلند شریف۔ بہت شکریہ جناب، پیر بلند شریف توں جناب غلام مصطفیٰ صاحب۔ فاروق خان بلوچ صاحب، ݙوہڑا، بسم اللہ۔ ݙوہڑے آلے پاسے، ظفر بھائی، تساں ݙوہڑا سݨائے، میکوں ولا ہک نظم یاد آ ڳئی ہے۔ اے تساں وی انہاں کوں ڈیڈیکیٹ کیتے تے میں وی انہاں کوں ڈیڈیکیٹ کرناں۔ جی۔ تساں آکھو، ہے نہیں، میݙی زبردست محبت نبھاوݨ دی عادت، تیݙی پیار پل پل بھلاوݨ دی عادت۔ واہ۔ توں رسدیں میں منتاں تے ترلے کرینداں، سڄݨ چھوڑ ݙے اے سہاوݨ دی عادت۔ واہ، واہ، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے۔ اچھا جی، بسم اللہ، بسم اللہ۔ اے، تساں آ گھنو جواب۔ جی، بسم اللہ، بسم اللہ۔ جے ٹکر پویجے تاں کھل کے الیندے، اے چنڳی نی منہ کوں وٹاوݨ دی عادت۔ کیا کہنا ہے۔ خدا دی قسم ہے، خدا دی پسند ہے، سبھے راز کہیں دے لکاوݨ دی عادت۔ واہ، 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 وݙا شعر ہے یار۔ اے رشتے بچاوݨ تاں ازلاں دی ریت ہے، ہے گندی اے رشتے مکاوݨ دی عادت۔ کیا کہنا ہے۔ آہدن جو محنت دا پھل مٹھا ہوندے، بݨا اپݨے اندر کماوݨ دی عادت۔ واہ۔ ہے فاروق جڳ دا جیکوں سوہݨا کیتا، ہے میں تے اوندی جڳ ہساوݨ دی۔ کیا بات ہے، واہ، کیا کہنا ہے، کیا بات، کیا کہنا ہے، کیا بات ہے، خوبصورت، زبردست۔ فاروق خان بلوچ صاحب دی شاعری سماعت فرمائی، اور فاروق خان بلوچ صاحب دا تعلق وی ضلع کوٹ ادو نال ہے۔ نور شاہ تلائی دا مشہور میلہ جیڑھا لڳدے، او انہاں دے آہری ہوندے نے جناب۔ انہاں نے ایں دفعہ وی نور شاہ تلائی تے تھیوݨ آلے میلے دے وچ ٻہوں وݙا مشاعرہ منعقد کرایا۔ اور اوندے جیڑھے میلے دے مکمل انتظامات ہن، او فاروق خان بلوچ صاحب کنے ہن۔ فاروق خان بلوچ صاحب کوں ڈھیر ساری سنگت سلام ݙیندی پئی اور محبتاں دا اظہار کریندی پئی ہے۔ میں شکریہ ادا کریساں کیونکہ اے لائیو جیڑھی چلدی کھڑی ہے ویڈیو، اے ظفر بھائی اور رزاق بھائی اور میݙی فیس بک توں تقریباً بیک وقت لائیو چلدی کھڑی ہے۔ تمام دوستیں دا میں وی انتہائی مشکور ہاں جیڑھے ساکوں ایں ٹائم لائیو ݙیہدے ٻیٹھن اور سلام کریندے پئن، انہاں دا انتہائی مشکور ہاں۔ میں سرکار اتھائیں سرپرائز ݙیوݨا چاہناں، آہدن جی، کمنٹری کریندے ہوئے اگر سنسنی خیز میچ دے وچ سنسنی خیز شاٹ لڳدے ہوئے کوئی چھکا لڳ ونڄے تاں بڑا ہی ہک دبنگ سرپرائز ہوندے کہیں وی جیتݨ آلے واسطے۔ تاں ٻہوں وݙے سرپرائز دی ڳالھ ہے، پروفیسر اشرف مشکور سائیں تشریف گھن۔ واہ، واہ، واہ۔ ساری سنگت کوں سلام تھی ڳیا۔ مرشد اشرف مشکور صاحب، کیا بات ہے۔ سلام تھی ڳیا سائیں محبتاں دا۔ اے فاروق خان بلوچ صاحب دا جناب چہرہ مبارک سماعت فرمیندے پیو۔ ساری طرف ظفر خان ݙاہا صاحب۔ سلام تھی ڳیا۔ جی، فاروق خان صاحب۔ ساری طرفوں ہی ڈھیر ڈھیر سلام تھی ڳیا مرشد۔ اے عبدالرزاق زاہد صاحب دی طرفوں تھی ڳیا۔ اور اشرف مشکور صاحب فرمیندے پئن، لالا ظفر کلھیں کلھیں ملتان گھمدا ودے، تہاݙی مرضی ہے، باقی ساری سنگت دی خیر ہووے۔ سائیں، ایندا جواب تہاکوں ظفر خان ݙاہا ہی ݙیسن۔ میں لئی ݙتی ہے، لئی ݙتی ہے، لالا، میں دومی رات، کل رات، اڄ دا پورا ݙینہہ جیڑھا گزر ڳئے، ہاں۔ 12 وڄے تک میں کالاں کریندا رہ ڳیا، میݙی کال ریسیو ہی نہیں کیتی۔ ایندا جواب ہݨ پروفیسر۔ ایندا مقصد ہے، نذر فرید کولے بیماری ہٹ کے مشکور صاحب دو ول ڳئے۔ پوری رات گزری جیڑھی گزر ڳئی ہے، کال ملیندا رہ ڳیا۔ اچھا، ول وݙی ڳالھ ہے۔ لالا جی، میں تہانوں وائس میسج وی کیتے، اوندا جواب وی میݙے کولوں کوئی نہیں۔ ایندے چ کوئی شک ہے نہیں۔ اچھا، دوست ساکوں جوائن کر گھدن۔ لیکن ول وی محبت ہے، یاد ٻہوں محبت ہے پروفیسر اشرف مشکور صاحب دی۔ لالا، ایں ٹائم رات دے 12، 12:30 دا ٹائم تاں ہوسی سئیں۔ سئیں ذاک ول وی سݨدے ٻیٹھن۔ اور 1 وڄ کے 4 منٹ۔ 1 وڄ کے 4 منٹاں تے پروفیسر اشرف مشکور سئیں ساکوں جوائن کیتے نے اور ساری سنگت کوں سݨدے ٻیٹھے نے۔ ایں توں علاوہ جی صغیر سولنگی صاحب ساکوں جوائن کر چکے ہن، سلام ݙیندے پئے صغیر سولنگی صاحب تے محبتاں دا اظہار کریندے پئن۔ جناب فاروق خان بلوچ صاحب نے اپݨا خوبصورت کلام سݨایا۔ ہݨ جی عبدالرزاق زاہد آلی سائیڈ تے آندے ہیں جی۔ دوستاں دی فرمائش بھی ہے۔ سب توں پہلے تاں جیڑھے دوست سݨدے ٻیٹھے انہاں توں ریکویسٹ ہے کہ ایہ پروگرام کوں اپݨی آئی ڈی دے اتے شیئر لازمی کریسن۔ جی، جتنی لازمی شیئر، جیڑھے دوست سݨدے ٻیٹھے ہن نا، راج اور محسن سئیں ہونی، اشرف مشکور سئیں ہونی، مصطفیٰ خان سئیں، جیڑھے جیڑھے سݨدے ٻیٹھے ہن، اینکوں شیئر لازمی کریسن۔ سرکار جتنی بھی سنگت ساکوں سݨدی پئی ہے، جتنی بھی سنگت ساکوں سݨدی پئی ہے، تمام سنگت دیاں محبتاں کوں سلام تھی ڳیا اور تمام سنگت دی ڈھیر ساری محبت، اتنا ٹائم کڈھ کے ساکوں سݨدی پئی ہے۔ پروفیسر اشرف مشکور سائیں، تہاݙی محبت دا ڈھیر سارا شکریہ، رات دے ایں ٹائم، ٹائم کڈھ کے ساکوں سماعت فرمیندے پیو۔ صغیر اصغر سولنگی صاحب، آپ دی محبت دا وی شکریہ۔ اور ایں توں علاوہ غلام مصطفیٰ صاحب آکھیندے پئن جی میں دبئی ہوناں اور دبئی توں تہاݙا پروگرام سݨدا پیاں، جناب دی محبت دا ٻہوں شکریہ۔ غلام مصطفیٰ صاحب، ایں پروگرام کوں اپݨی وال توں شیئر کریسو۔ رائے محسن ریاض پریہاڑ صاحب، آپ بھی پروگرام کوں شیئر ضرور کریسو۔ پروفیسر اشرف مشکور سائیں، تہاݙے وی ایویں اڳوں ارداس تھی ڳئی، ہتھ ٻدھیندے ہوئے کہ پروگرام کوں ضرور شیئر کریسو۔ ایں توں علاوہ جناب نازش بھٹا سائیں، آپ دی محبت دا شکریہ، واچ کریندے پیو، ݙیہدے پیو تاں پروگرام کوں شیئر کریسو۔ جتنی بھی سنگت سݨدی پئی ہے پروگرام کوں ضرور شیئر کریسو۔ اور تہاݙی فرمائش پوری کریندے پئے ہیں سائیں عبدالرزاق زاہد سائیں دے نال۔ بسم اللہ۔ نذر فرید سائیں، جیڑھا دوستیں دے نال ٻہہ کے پروگرام کرݨ یا لائیو آوݨ، چس ایویں ہوندی ہے جیڑھے ݙو چار ہم مزاج دوست، جی، جی، ہون، اور آ لاندن۔ ہوون تاں اتھاں ڳالھ کرݨ دا وی مزہ آندے اور جیویں ظفر سئیں جناب ہونی ہن یا فاروق بلوچ سئیں ہن، ایندے وچ نا اے چارے جیڑھے دوست اساں ٻیٹھے ہیں، چارے ہی ہم مزاج دوست ٻیٹھے ہیں۔ ایندے وچ کوئی شک کائنی۔ اگر اساں اے ساری رات ہی ونڄوں پئے تاں ساکوں 1 منٹ دی وی یعنی کہ او نہ آسی کوئی، یعنی کہ نند جی، یا کہیں، بالکل، حوالے نال، کیونکہ سارے، ݙیکھو، رات دے وچ گپ شپ دے وچ ایں چیز دا، بالکل۔ میں تہاݙی ایں ڳالھ کو اڳوں ہی ٹور ݙینا اور تہاݙی ڳالھ کو ودھیندے ہوئے اور بے شک تہاݙی ایں ڳالھ نال اتفاق کریندے ہیں کہ ساری ݙینہہ دی تھکاوٹ، صبح دا اٹھیجے، سارے ݙینہہ آپاں مسلسل سفر اچ رہ ڳئے ہیں، تھکاوٹ اچ رہ ڳئے ہیں، اوندے باوجود یاریں دی جیڑھی سنگت ہوندی ہے نا، ہم مزاج لوگیں دی سنگت، او ٻڈھا نہیں تھی ونڄݨ ݙیندی، نہ ہی تھکاوٹ آوݨ ݙیندی ہے۔ بالکل، بالکل، ایں چیز دی ٻہوں وݙی دلیل ہے کہ رات دے 1 وڄ ڳئے، اوندے باوجود اساں تر و تازہ ٻیٹھے ہیں۔ بالکل۔ یاریں دی محبت ہے نا، ہم مزاجی ہے۔ اچھا، اے ہے کہ ظفر سئیں، جیڑھا ہݨ نا ملتان دے وچ سارے، اے نذر فرید سئیں ہوݨیں دا متحرک تھیوݨ دے وچ سب کوں ڈھیر سارے فائدے ہن۔ سچی ڳالھ اے ہے کہ اے او بندہ اے کہ جیڑھا ایں وقت اساں ملتان دے وچ جا آندے کائن سے تے اے بائی پاس تے پہلے انتظار کھڑا ہوندے۔ ایندے وچ کوئی شک نہیں۔ پہلے انتظار کھڑا ہوندے۔ اللہ پاک دی ذات۔ یا تاں ایہو بندہ اے، چھی چھی مہینے لبھدے ہاسے، بندے لبھدا نہ ہئی۔ نہ اوندا نمبر، نہ ناں نشان۔ ول پتہ لڳدا ہے کہیں دوست کولوں سئیں، انہاں دا نمبر ہی چینج ہے۔ اللہ پاک تہاکوں سلامت رکھے۔ پتہ لڳدا پیا، یا تاں اتنی تبدیلی نذر وچ آ کیویں ڳئی ہے؟ ایندے وچ کوئی تبدیلی آوݨ، اے وی کوئی معجزے توں گھٹ کائنی۔ میں ایندے وچ ڳالھ دی وضاحت کیتی ونڄاں جو اے جیڑھی تبدیلی دا وجہ ہے یا تبدیلی دا جیڑھا حسن ہے، او اوندے وچ وی کردار عبدالرزاق زاہد سئیں دا ہے۔ کیوں جو انسان دی زندگی دیاں تلخیاں، انسان دے زندگی دے وچ آوݨ والے تلخ موڑ ہن جیڑھے، او انسان کو، حقیقت ڳالھ ہے، ٻڈھا کر ݙیندے ہن، اور ٻڈھا کرݨ دے نال نال انسان کو ڈھیر سارا محدود وی کر ݙیندے ہن۔ اینجھے ہی کجھ حادثے، کجھ وقوعے تلخیاں دے اینجھے ہن جیڑھے میکوں بالکل سٹاپ کر کے گھر تک محدود کر ڳئے ہن۔ لیکن عبدالرزاق زاہد سئیں دی ڈھیر ساری محبت ہے، جیڑھا کہ انہاں گھروں ستے پے کو آ کے اٹھاوݨا، اٹھا کے بڑی تلخی نال آکھݨا کہ نذر فرید، یا تاں تیݙے نال اساں سانگا مکینے ہیں یا مارکیٹ اچ دوبارہ چہریاں دے سامݨے چہرہ اپݨا گھن کے آ۔ انہاں ٻہوں سٹرگل کیتی ہے میکوں دوبارہ گھن کے آوݨ اچ، اور اللہ پاک دی سلامت رکھے۔ اگر عبدالرزاق زاہد کوٹ ادو توں ٹر کے ملتان کھاد فیکٹری آ کے کہیں دا در کھڑکا کے کہیں کوں ستے پے کو اٹھا کے سامݨے گھن کے آ سڳدے، تاں یار نذر فرید دا NLC بائی پاس تے ایندے انتظار اچ کھڑݨا، اے کوئی وݙی ڳالھ تاں کائنی۔ یار انصاف توں کر، توں کر انصاف۔ یار کمال ہے، بہت اچھے، سارا کریڈٹ رزاق زاہد توں ویندا پئے۔ بہت خوب ہے۔ میں، اچھا، میرے پاسے اگر ہݨ کیمرہ ولے نا، جی، جی، بالکل۔ میں ہک غزل بسم اللہ، بسم اللہ۔ ساری سنگت کو پلائی ونڄاں۔ بسم اللہ۔ جو خیر چنگائی اچ شامل تھیسوں۔ واہ۔ تہاݙی شہیت شامل تھیسوں۔ کیا کہنا ہے، کیا خوب۔ اے تاں عید گزاریں کلھیں، اساں ٻئی اچ شامل تھیسوں۔ کیا کہنا ہے۔ واہ۔ پتھ پڑوپیاں ٹوپے بھانویں، واہ۔ پاݨ یا پئی اچ شامل تھیسوں۔ واہ واہ، واہ واہ۔ لکھݨ والا لکھسی جیکر، یار لکھائی اچ شامل تھیسوں۔ کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے۔ اور اساں ہیں تریاق ظفر، واہ۔ آپ دوائی اچ شامل تھیسوں۔ واہ واہ، واہ واہ، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے، خوبصورت ہے۔ ہݨ میں جلوں پیدا، جݙاں نکھڑیا ہاویں یاد کھڑے۔ واہ۔ ساݙے تھل دا انگ انگ ساوا ہا۔ ہائے ہائے، ہائے ہائے۔ ساݙے تھل دا انگ انگ ساوا ہا۔ جݙاں نکھڑیا ہاویں یاد کھڑے۔ واہ۔ ساݙے تھل دا انگ انگ ساوا ہا۔ کیا کہنا۔ ونگ ساوی ہئی تیݙے بوچھݨ دی۔ واہ۔ ونگ ساوی ہئی تیݙی ویݨی وچ، تیݙے بوچھݨ دا رنگ ساوا ہا۔ کیا کہنا ہے۔ جیڑھیاں مونجھ تیݙی وچ سڑ ڳیاں ہن، واہ۔ ہر ڄالیں تے سنگ ساوا ہا۔ واہ واہ۔ تیݙے ظفر ہجر دے مشکی دا کھڑا سینے تے ݙنگ ساوا۔ ہائے، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے۔ واہ، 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 واہ۔ سرکار، ماشاءاللہ سارے دوست شیئر کیتی کھڑن۔ پروفیسر اشرف مشکور سائیں آکھیندن جی شیئر کیتی ٻیٹھے ہیں۔ اور ایں ٹائم میری وال دے اتے شیئرنگ جیڑھی تھیندی کھڑی ہے، او 10 توں 12 دوست شیئر پروگرام کوں کیتی کھڑن۔ اور ہک ٻیا وݙا سرپرائز ہے ڈیرہ اسماعیل خان توں رفیق ساغر سائیں، نامور شاعر ساکوں جوائن کر چکے ہیں۔ رفیق ساغر سائیں ہوݨی سائیں، KPK دی اگر ڳالھ کروں اساں، خیبر پختونخوا دی، تاں اوندے وچ رفیق ساغر ٻہوں وݙا ناں ہے، اوں صوبے دا ٻہوں وݙا ناں ہے۔ ایندے وچ کوئی شک نہیں۔ اوندے نال نال سارا سرائیکی بیلٹ، سرائیکی وسیب، جیکوں اساں سرائیکستان وی آہدے ہیں، یا بلکہ اساں پاکستان دا ٻہوں وݙا یعنی کہ شاعر ہے، ٻہوں وݙا انسان ہے رفیق صاحب۔ بالکل، ایندے وچ کوئی شک ہے نئیں۔ تے میں اوں ویلے جناب ہوݨی فرمیندے ٻیٹھے ہن کہ کجھ سݨاوݨ تے میں فاروق بلوچ سئیں ہوݨی دا انتظار کریندا ٻیٹھا ہاں، جو اے غزل ہمیشہ ظفر سئیں میں کتھائیں وی ہݨ سݨاواں تاں نذر فرید دے ناویں کریندا ہونا۔ بسم اللہ۔ تے اڄ وی میں ولا انہاں دے ناویں کریندا پیاں۔ اللہ پاک تہاکوں سلامت رکھے، وسدے رہو، وسدے رہو۔ ایں انوکھی محبت دا ݙر ہے میکوں۔ واہ۔ واہ واہ۔ بھت تے بھرݨی عمارت دا ݙر ہے میکوں۔ کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے۔ ایں انوکھی محبت دا ݙر ہے میکوں۔ واہ۔ بھت تے بھرݨی عمارت دا ݙر ہے میکوں۔ وقت کولوں توں پہلے نہ ماریا ونڄے۔ یار تیݙی ایں شہرت دا ݙر ہے میکوں۔ واہ، واہ، واہ۔ وقت کولوں توں پہلے نہ ماریا ونڄے۔ واہ۔ یار تیݙی ایں شہرت دا ݙر ہے میکوں۔ کہ ساݙے آسیں دے ݙیوے ٻجھا نہ ݙیوے۔ ساݙے آسیں دے ݙیوے ٻجھا نہ ݙیوے۔ ایں ہوا دی شرارت دا ݙر ہے میکوں۔ اور شعر ݙیکھسو ظفر سئیں کہ سر جھکایا نیوی جیڑھا جابر اڳوں۔ ہائے۔ واہ واہ۔ واہ واہ، واہ۔ سر جھکایا نیوی جیڑھا جابر اڳوں۔ تیݙی بے چنت جرات دا ݙر۔ کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے۔ جیڑھا جابر اڳوں۔ تیݙی بے چنت جرات دا ݙر ہے میکوں۔ واہ واہ۔ کہ حرف آوے نہ کوئی تیݙی دستار تے۔ واہ۔ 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 حرف آوے نہ کوئی تیݙی دستار تے، ڈھیر ساری شرافت دا ݙر ہے۔ واہ، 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 واہ۔ کیا کہنا ہے۔ اور فاروق بلوچ سئیں ݙیکھسو کہ میکوں تیݙے کولوں ٻیا کوئی ݙر نہیں۔ واہ۔ میکوں تیݙے کولوں ٻیا کوئی خوف نئیں۔ محترم، تیݙی دولت دا ݙر ہے۔ کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے۔ واہ، واہ۔ میکوں تیݙے کولوں ٻیا کوئی خوف نہیں۔ واہ، واہ، واہ۔ محترم، تیݙی دولت دا ݙر ہے میکوں۔ کیا کہنا ہے۔ وقت وحشی وی ہے تے دغا باز ہے۔ ہائے، واہ۔ وقت وحشی وی ہے تے دغا باز ہے۔ میݙا زاہد ایں وحشت دا ݙر ہے میکوں۔ کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے۔ کہ ایں انوکھی محبت دا ݙر ہے میکوں۔ بھت تے بھرݨی عمارت دا ݙر۔ کیا کہنا ہے۔ سئیں، میں دوستاں دی محبت کوں شامل کر گھناں۔ اظہار دے طور تے صغیر اصغر سولنگی سعودیہ توں فرمیندے پن جی، ہائے وو رزاق زاہد صاحبا، کمال کریندا پئیں شاعری اچ۔ بہت شکریہ۔ ایں توں علاوہ جی صغیر سولنگی صاحب جڑے ہن، او فرمیندے پن کہ ظفر خان ڈاہا صاحب دی محبت دا ڈھیر سارا شکریہ۔ انہاں دے منہوں وی کلام سݨنے ہیں۔ زاہد بھائی کوں گزارش ہے کہ، میری ونڈی دی خاطر۔ جی اڳاں ونڄ کے او وی سݨویندن تہاکوں۔ جی بسم اللہ۔ ہنجواں دے پووݨ ضروری تاں نئیں۔ واہ۔ واہ۔ ایویں جھنڈ کر کے رووݨ ضروری تاں نئیں۔ واہ۔ او تیݙا ہووݨ ضرورت زمانے دی ہے، میݙا ہووݨ نہ ہووݨ ضروری تاں نئیں۔ کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے۔ تیݙا ہووݨ ضرورت زمانے دی ہے، میݙا ہووݨ نہ ہووݨ ضروری تاں نئیں۔ اور رنگ سکدے ودن اوندے پیریں کیتے، تھال مہندی دا لووݨ ضروری تاں نئیں۔ آئے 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 آئے، واہ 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 واہ۔ سکدے ودن اوندے پیریں کیتے، تھال مہندی دا لووݨ ضروری تاں نئیں۔ ضروری تاں نئیں۔ اور اپݨی ونڈی دی خاطر میرا دوستا۔ وݙا شعر ہے یار، ٻہوں وݙا شعر ہے۔ اپݨی ونڈی دی خاطر میرا دوستا، کہیں دے اٹھیں دا کوہݨ ضروری تاں نئیں۔ ضرور، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے۔ غلام مصطفیٰ صاحب اکھیندے پئین جی، زاہد سئیں نائس، خوبصورت محبتاں دا حوالہ۔ صغیر اصغر سولنگی سعودیہ توں ݙوہڑا ساݙے ناویں کریندے پئین، لکھ تے آہدے نیں، اوویں حال زوال عروج تے ہن، اوویں لوہندے ہوئیں اے سال وی ڳئے۔ روندے ہوئے، واہ۔ اوویں حال زوال عروج تے ہن، اوویں لوہندے ہوئیں اے سال وی ڳئے۔ اوویں سک ہک ٹک وی گھٹ نئیں تھئی، اساں ادھڑی عمراں ڳال وی ڳئے۔ اساں ادھڑی عمراں ڳال وی ڳئے۔ غم وہم گمان تے حاوی تھئے، ساکوں سکھ دے خواب خیال وی ڳئے۔ تیݙی صورت مونجھ کتھائیں نئیں ڳئی، بھانویں جھوک لݙائی، بھانویں مال وی ڳئے۔ کیا کہنا ہے جناب، سعودی عرب توں صغیر اصغر سولنگی صاحب اپݨے محبتاں ݙوہڑے دی شکل اچ ساݙے نال سانجھ کیتی ہے، ٻہوں شکریہ۔ ہمایوں بزدار صاحب ساکوں جوائن کر گھندن۔ ہمایوں بزدار صاحب، آپ دی محبت دا وی ڈھیر سارا شکریہ۔ فاروق خان بلوچ صاحب والی سائیڈ تے آندے ہیں، جناب، کوئی سݨاوݨا چاہسو یا محبتیں دا اظہار کرݨا چاہسو جی؟ اوں توں بعد ظفر خان ڈاہا صاحب بالکل تیار رہے۔ انہاں دی نظم ہے اڄ کل معاشرے دے حوالے نال، نظم دا ناں ہے ݙاج رواج۔ جی، بسم اللہ۔ کیتن واہ تقدیر ونڈارے، کہیں کوں ٻوڑے کہیں کوں تارے۔ واہ۔ ہکے شہر دیاں ݙو ہمسائیاں، ݙو ہمسائیاں حوا ڄائیاں، حوا ڄائیاں سینگیاں سائیاں، سینگیاں سائیاں پرنیاں آئیاں۔ واہ واہ واہ۔ ہک اݨ بھاندی، ٻئی مختیارے، کیتن واہ تقدیر ونڈارے۔ واہ واہ واہ۔ سونے نال ہک لݙی ڳئی اے، گھوٹ دے گھر گھن مݙی ڳئی اے، مݙی دی بھر گݙی ڳئی اے، گھر دی بݨ ول وݙی ڳئی اے، دھن دولت دے روپ نرالے، کیتن واہ تقدیر۔ کیا کہنا ہے۔ ݙیکھو لڳے زر دے دھکے، کچے کوٹھے ڈھہہ ڳئے یکے، نویں بنگلے بݨ ڳئے یکے۔ واہ۔ حق ہمسائے ہکے بکے، ݙیکھ تے بݨدے محل منارے، کیتن واہ تقدیر ونڈارے۔ واہ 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 واہ۔ ٻئی دی ازلوں قسمت پٹھی، پرنی ڳئی افلاس دی کٹھی، ہتھوں خالی کنوں ٻٹی، لاویں لاندی رو رو ہٹی، روون ماپیو ویر پیارے، کیتن واہ ہائے ہائے۔ کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے۔ کیا بات ہے۔ واہ۔ گھوٹ دی جاں گھر گھن آئے ڄنجن، سس تے سوہرا نونہہ تے رنجن، کیا گھن آئی اے پچھدے پنجن، الٹا طعنے مہݨے انجن، گھنڈ اچ روندی لال کنوارے، کیتن واہ تقدیر ونڈارے۔ واہ بھائی واہ۔ پئے کوں مول نہ بھاندی شودی۔ واہ۔ سیج سہاڳ نہ ماݨی شودی، ہائے ہائے درد نی رنڄاݨی شودی، رل ڳئی نیک نماݨی شودی۔ واہ۔ رڄ نہ کیتس ہار سنگھارے، کیتن واہ تقدیر ونڈارے۔ واہ بھائی واہ۔ واہ واہ۔ آخری شعر۔ بدلے ساݙے فیض مزاجن، دھیاں والے اڄ محتاجن، آہا۔ پتراں والے منگدے ݙاجن، واہ۔ کیا اے ساݙے ٹھیک رواجن، دانشور او ٻیٹھے سارے، کیتن کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے۔ خوبصورت عکاسی۔ ٻہوں شکریہ، ٻہوں شکریہ۔ واہ۔ فاروق خان بلوچ دی زبانوں سئیں فیض فیض بلوچ ابا۔ فیض بلوچ انہاں دے والد محترم ہن، انہاں دی نظم سرائیکی سماعت فرمیندے پئے ہاوے، ٻہوں خوبصورت نظم اور ٻہوں سارے دوست پسند کریندے پئین۔ اور ایں ٹائم صغیر اصغر سولنگی سعودیہ توں اکھیندے پئین، ظفر سئیں دے نال جتنی وی سنگت ساکوں سݨݨ کوں ملدی پئی ہے، کاش اے لائیو ساݙے کٹھے ٻیٹھی ہوندی۔ ساݙا دل ٻہوں ماندا تھیندا پئے، مونجھا تھیندا پئے جو اساں سعودیہ پردیس اچ ٻہہ کے تہاکوں ݙیہدے ٻیٹھے ہیں۔ سئیں، اے وی اللہ پاک نکھیڑا دور کر ݙیسی اور کݙاہیں اللہ پاک موقع ݙیسی کہ اساں کٹھے ایویں تہاݙے نال وی ٻیٹھے ہوسوں۔ ان شاء اللہ۔ جناب دیاں محبتاں دا ٻہوں شکریہ۔ جناب ظفر خان ڈاہا صاحب، بسم اللہ۔ سب توں پہلے ساریاں دوستاں دا جیڑھے لائیو ساکوں سݨدے پئے ہن، بالکل، انہاں دا شکریہ ادا کریساں۔ اور انہاں دیاں محبتاں ساکوں ایں ویلے رات دے وے۔ کوئی شک تے نئیں۔ ساݙے نال ٻیٹھے تے کٹھے ٻیٹھے تے صغیر اصغر سولنگی سئیں، تساں ساݙے کٹھے ٻیٹھے میرا سوہݨا۔ ایندے وچ کوئی شک ہے نئیں سائیں۔ ہاں، بسم اللہ۔ ݙوجھا کہیں نئیں، اے تے ہک ٻئے توں بالکل نزدیک ٻیٹھے ہیں تے تاں ایویں آکھو، اساں تہاݙے کٹھے ٻیٹھے ہیں، تساں ساݙے کٹھے ٻیٹھے ہو، اور ساکوں ایݙے سݨدے ٻیٹھے ہو، تے جیندی کمی محسوس بار بار کریندے ٻیٹھے ہیں، انہاں دا گلہ وی پہلے آئے۔ واہ۔ ساݙی سنگت دے ہک عظیم ہیرو، تاں ٻہوں وݙے ساݙے یار وی ہن، بھرا وی ہن۔ واہ۔ لیکن او جیڑھی سنگت وچ نہ ہون، حقیقت او سنگت ٻہوں پھکی پھکی لڳدی ہے، ادھر کوئی شک نہیں۔ لیکن او ہستی کیڑھے نیں؟ اشرف مشکور۔ اشرف مشکور سئیں، بالکل۔ اچھا، اشرف مشکور دی ٻہوں بری یاد آندی پئی ہے۔ اچھا، مشکور صاحب ہونے۔ اچھا، آپاں کجھ اتھاں یاد آندی کڑی ہے، اپݨی منہ چ سمݨ کوئی نہیں ݙیندی پئی۔ اچھا، نذر سئیں، ڳالھ اے ہے کہ او وی ساݙی ایک مزاج دی کڑی ہن، کیونکہ انہیں دا مزاج بالکل جیویں اساں چار ٻیٹھے ہیں نا، او انہیں سارے چاریں دے وچ رچا ہوئے۔ کوئی شک نہیں، کوئی شک۔ کمال دے مزاج ہن سچے۔ اور انہیں نال سفر کرݨ دا، اڄ او ہووے نا تے رنگ وی آؤ، مزید وی آ رنگ۔ بالکل، مزید رنگ دی چس آ ونڄے ہا، بالکل ایویں۔ جی، ظفر خان صاحب، سݨویندے پئے ہن کجھ، بسم اللہ۔ تے میں او سارے دوستاں دے نذر ہک غزل دے ݙو چار شعر کریساں۔ واہ۔ تے خاص کر مشکور صاحب، اور جیڑھے اتھاں ٻیٹھے ہن، او تاں تھاکوں تاں ہن پلاؤ۔ بے شک۔ کہ مٹھیاں مٹھیاں ڳالھیں ہن، آہا۔ مٹھے مٹھے ٻول ہن۔ آہا۔ واہ، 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 واہ۔ مٹھیاں مٹھیاں ڳالھیں ہن، مٹھے مٹھے ٻول ہن، یار ساݙے یار وی یار انمول۔ کیا کہنا ہے! آواز سے ہو گیا، کیمرہ دور ہے تھوڑا۔ نہ، نہ۔ ٹھیک ہے۔ مٹھیاں، مرشد۔ مٹھیاں ڳالھیں ہن، مٹھے مٹھے ٻول ہن۔ واہ۔ یار ساݙے یار وی یار انمول ہن۔ واہ۔ اور اساں کیا ہے آکھݨا، ساݙی کݙاں سݨدن۔ ہاں، ہاں۔ ہاں، ہاں، اساں کیا ہے آکھݨا۔ اساں کیا ہے آکھݨا، ساݙی کݙاں سݨدن۔ سݨدن۔ اپݨیاں منیندے ہن، ڈھول وی تاں ڈھول ہن۔ کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے! واہ، واہ، واہ۔ اساں کیا ہے آکھݨا، ساݙی کݙاں سݨدن۔ واہ۔ اپݨیاں منیندے ہن، ڈھول وی تاں ڈھول ہن۔ واہ، واہ۔ اور نکی نکی ڳالھ تے رسے رسے راہندے ہو۔ ہاں، ہاں۔ واہ، واہ۔ نکی نکی ڳالھ تے رسے رسے راہندے ہو، چنڳیاں اے مذاقاں ہن، چنڳے اے مخول ہن۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ واہ، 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 نکی واہ۔ نکی ڳالھ تے رسے رسے راہندے ہو، چنڳیاں اے مذاقاں ہن، چنڳے اے مخول۔ واہ، واہ، واہ۔ جی، بیٹری 2% دا اشارہ ݙے ݙتے مرشد، بسم اللہ، اینکوں وائنڈ اپ والے پاسے گھن کے نی، او نہ ہووے وی ساری سنگت جیڑھی ہے۔ پل وچ ماسہ ہو، پل وچ تولہ ہو۔ واہ۔ یار تیݙے پیار دے کیجھے بھر تول ہن۔ واہ۔ پل وچ ماسہ ہو، پل وچ تولہ ہو۔ یار تیݙے پیار دے کیجھے بھر تول ہن۔ بھانویں رہوں دیس وچ، بھانویں پردیس وچ۔ واہ۔ ساݙی تاں جاگیر وی ساݙے، یار، انہاں او چارجنگ گلاب ہے نا؟ نہیں، جی، بسم اللہ۔ اور بھانویں رہوں، صغیر اصغر صاحب، جی۔ کہ بھانویں رہوں دیس وچ، بھانویں پردیس وچ، اساں جتھاں ودے رہوں، دل تیݙے کول ہن۔ واہ، واہ۔ اور تیݙے کیتے کجھ نی، ساݙا سب کجھ ہن۔ واہ۔ ساݙی تاں جاگیر وی ساݙے کشکول ہن۔ واہ۔ اور آخری شعر ݙیکھسو کہ سارے دوستاں دی نذر، واہ۔ کہ وݙے وݙے جبیں وچ نکے نکے لوک ہن۔ ہائے، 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 ہائے۔ وݙے وݙے جبیں وچ نکے نکے، واہ۔ لوک ہن، ظفرا میں ڄاݨداں سارے خالی دول ہن۔ کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے! اپݨا شعر سݨا۔ ظفر خان ڈاہا صاحب، ٻہوں شکریہ، اللہ پاک دی ذات سلامت رکھے۔ فاروق خان بلوچ صاحب، آپ دی محبت دا وی ڈھیر سارا شکریہ۔ آپ اڄ دی کچہری دے گھوٹ ہاوے سارے اور ٻہوں محبتاں ونڈائیاں، آپ دی محبت دا شکریہ۔ رزاق زاہد صاحب، آپ دی محبت دا ٻہوں شکریہ۔ جتنی وی سنگت ساکوں سݨدی پئی ہے، تمام سنگت کنے معافی چاہندے ہیں، پروگرام کوں وائنڈ اپ والے پاسے گھن کے ویندے ہیں۔ جو جیڑھا موبائل چلیندا پیا، اوندی بیٹری دا جیڑھا اشارہ ساکوں مل ڳیا، کتھائیں وی بند تھی سڳدے۔ تاں میں اپݨا ہک شعر اے سنگت کوں وچ گھندے ہوئے۔ واہ۔ اللہ پاک دی ذات سلامت رکھے۔ اساں چپ ہیں، چپ ہی رہسوں پئے، چپ چپ دی مار لٹیندا رہ۔ واہ، واہ۔ ساݙے ہاسے لٹ، ساݙیاں خوشیاں لٹ، ساݙے ہار سنگھار لٹیندا رہ۔ واہ، واہ۔ ساݙی صحت نہ سنورے کوئی ݙکھ نی، ونڄ صحت سنوار لٹیندا رہ۔ واہ۔ لٹ نذر توں جیݙا لٹ سڳدیں، ساݙا ہیں جو یار لٹیندا رہ۔ واہ، واہ، واہ۔ سرائیکی وسیب دی خیر ہووے، سرائیکی زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔